Hasornəni ın vaxti temaye. Yəni paşınə şəv, dekabrə manqi 20, ironıjon yekşənbə votdən, bəməku qozərici şəvi Çılə şəve. Bəşmə nəzə az navnə videondə rosniyən be çəmə milli adətədə, Çılə şəvi sufrədə kon neməton bedən. Ancəx jıqo qılə fakt heste ki, adətən milli adəton və milli adəti aid bıə çiyon əsasən ərbabon sufrədə bıə neməton bedən və beçiz, kosibə ailə sufron mandən bə kəno. Və kosibonən, beçizonən hərəkət kardən ki, ıştə sufrə hejo bənə ərbabi sufrə pur ke. Hasornə videondə az bəşmə nəzə rosnidəbim ki, zımıstoni sedəm. Az ənən zımıstoni şedəbim, vıjordə sedəbim. Jıqo bedəbi ki, zımıstoniyon bezındəbi ki, bevəc beşdəbe. Bəçi qorə ki, əgər bo çəmə ata-babon, çəmə əcdodon zımıstonişon oqətəbe bo Çılə şəvi, əy jıqo oqətin ki, məsələn, kumədə eaştin, lığəştənədə duzəkən, lığəştəni dılədə və yaxud lığə zambuli dılədə ənin, jıqo ki, hiç zədə nıstən, ya zədə nıstən, əv səlomət mandə zındəbe tobə Çılə şəvi. Ne, əgər zədə bəste, əgərsə səlomət mandəni. Jıqo çəvriyən oy vardə zımıstoniyən hiç kəs jıqo de ehtiyoti vardəni, yəni oyəvi pekuə bedə, hırd bedə, əv xərob bedə. Nəysə, az ənən ımi şedəm vıjordə sedəm, peşo jıqo bedə ki, az zımıstoni şodə bedə. Im səftə isə şim, yəni bə çəmə milli adəti nez bıə kum se. Kuyən əco bənə zımıstoni ğıyməte, əco kiloş 70 manote, məsələn, Moskva vıjorədə. Zımıstoni həm məğəzədə, supermarketonədə kiloş 80 ruble. Bımi 500 manat pulım doə, əco ponə soriyən bə zımıstoni konsə 500 manat pulım doə be. 500 rubl pulım doə be. Az boçi ımi votdəm? Yəni ım Çılə şəvi az pidəme ki, əco çəmə əcdodon çoko kuşon qılvoniyə hardəşone, əmənən ım Çılə şəvi jıqo qeyd bıkəmon. Çımı əzizə millət, fərğış ni, sufrə ərbabin beyniye, sufrə bol beyniye, əsas boləti məsələ ni, əsas ıştə simvolik, ıştə milləti mentaliteti simvolik neməti no lozime. Mı jıqo zındəm ki, bəməku, əmə çanə zımıstoni bıvotəmon, əno bıvotəmon, incirən, bəzi adətonədə xışkə incirən noydən bə sufrə. Əvoni həmməyən bəşmardəmon, inən bəmano çəmə ku əzize, yəni əmə çəmə yoddaştədə çəmə Çılə şəvi ku mandə. Yəni çəmə nənon kuləşəvi, Çılə şəvi, bıbaxşən, əgər konsə az kuləşəvon votə, yəni dəqiş nidəm, Çılə şəvi kuşon qılvoniyə, Çılə şəv jıqo çəmə yodədə mandə. Əco çəmə yodədəy ki, muxtəlif ranqədə, muxtəlif formədə kuyən bedə, əncəx sipyə kuşon votə, əve azən şim sipyə kum se. Be bəzne ki hiç sıftənə soronku bəməku əco ku bıə, sıftəku, az zındənim. Yəni zımıstoniyən peşo bıə. Yəni əgər havzə, əgərsə zımıstoniyən peşo omə bə sufrə beşə. Yəni bəçəy qorə zımıstoni beşon. Jıqo zındəm ki, ku bıə. Haydə bu, haydə bu, haydə bu, dədə, haydə bu, haydə bu. Çiç be, tamam diski tə. Oy, oy. Im çımı rostinə nəvə. Oy, çəvə dəstə, пошёл, tınən, Pavlo, пошёл. Jıqo, həmən ki bı bolə qorə, yəni əgər zımıstonimon bıriyə be, bı rostinə bolan bəbe doəmbe. Əvən ziyonəke bə əğıli. Ku isə, ku çəvon jıqo qılə neməte ki, bə qədə əğıliyən xeyrış heste, bə yolə odəmiyən xeyrış heste. Yəni hıcı jıqo zındəm ki, çəmə əcdodonən bı Xıdo doə bı neməti çı borəşon zınə, yəni Çılə şəvi ın nemətşon bəmə oqətə. Çı ku xeyriyən, yəni ısə, əni çı xeyri bo şımə hırdım karde pidəni, internetədə çı ku xeyri barədə be nıvıştə bıə. Kinə dori çımı yaxəni vo. Ay, jıqo şo bəkən. Vəşeni. O çiç bıkəm ki, to qadiyeni, to dədə lokiz qətı bə çəskə. Masi, ay dəqə. Bıkə, mıno, tınən kudəşo yo, bıku, bıku. Nə piyə, ha. Ay dəqə. Tınən bıçan. Bıçan, bıku, çıqı, sədo beşdə, sədo. Bışan, bışan, bışan. Jıqo, yəni dədə-bobo milli adəton riayət kardəbe. In bo qədə balon yol beədə, peşo ailəş bəbe. Əvən bı Çıləşəvi, jıqo Çıləşəvonədə ku bıqılıvıni bəştə əğılon, çımınən arzu ıme. Yəni bəmışon çiç rosniyə, çımı əcdodon çiçşon rosniyə, həmonə irsiyən az bəştə əğılon rosniye bıznım. Çımı vəzifə ıme. Yəni bənə milləti har tolışi vəzifə əve ki, bəyşon çiç rosniyə, əvən bəştə əğılon rosniye bızni. Əğıl çımı jıqo sohbətiku tarsedə, jəğnə əğıl dəcəli, şətələ əğıle. Dasi az jıqo sıxan kardəm, əğıl çımıku, çımı sıxaniku, sıxan kardeku tarsedə. Jıqo. Xıdovəndi aləm həmən qıləyən bəşmə nəzə bıçe. Bekə ıştə qəvdizə çiç dənoy bekardə. Boy, dərəsdə, məşi, zındə. Yəni ın sıxanon ki hestin, az de əğıli, əğıl çımıku tolışi umuteniye. Tolışi umute bəbe, ıştə kon zıvoni sıxan bəkay, əvəni əçəy şəxsi koye, əçəy həyotədə kon zıvon bəy lozim bəbe, əyən deyən istifadə bəkay, deyən sıxan bəkay. Əncəx məsələ bəvırədə ki, ın əğıli yodədə az bənə tolışə dədə mandeynim. Və ın əğılən dərəseyni ki, əçəy dədə zıvon, əçəy dədə dey xoşə zıvon əncəx bə tolışi bə. Co zıvonədə az de ıştə əğıli sıxan bıkəm, ın əğıl çımınədə bedəni. Sohbət bımədəy. Əmma az bı barədə çımı məxsusi sohbətım bəbe. Yəni əmə çanə bəştə əğıli co zıvonən umutımon, əgər ıştə əğıli ıştə əcdodon zıvonədə sıxan əkənimon, əgərsə çəmə de əğıli arədə əncəx cismani əloğəmon bedə. Yəni çımı, şımənən bıbaxşən, çımı tırəmə. Əncəx mənəviyot isə esidə. Əgər ın əğıl mənəviyotədə zədə bəste, əgərsə çimi, yəni çəmə omə nəsli tale sidə, omə nəsli tale fəlakəti jiyədə bəmande. Əsos məsələ ıme ki, əmə konco bedəmon bıbuyəmon, kon məholonədə jidəmon bıjiyəmon, sıftə ıştə əğıli ıştə zıvonədə umuteynimon. In əğıl sıftə bəy bızni ki, ım kuye, çandə urusi zıvonədə тыква bəzne. Əsos məsələ ıme. Əsos məsələ əğıl bəy bızni ki, çı əğıli sıftə Çıləşəvış heste, çandə Новый год bəbe. Isə bəbe, əbıni, əvəni əçəy pıəku. Mı boştə əğılon Новый год-ım kardəni, çımı kədə ёлка bıəni. Əçəy əğılon çiç bəkan, hıni məsuliyyət çəvon qiyədə. Əsos məsələ ıme ki, mı bənə bobo, bənə dad ıştə vəzifə bə vırə bırosnım. Çımı vəzifə ıme ki, Çıləşəvi çımı sufrədə ku bıbu. Ya zımıstoni, ya ku. Əncəx vəziyyət jıqoy ki, ımsor ku, bəçəy qorəş, həm bə əğıli qorə, həmən ki, çəmə milləti sosial vəziyyət bevəc be qorəş. Hiç kəsiku fərğin nıbu çımı. Əncəx inən votdəm, ku bəsə zımıstonisə bıbu eqınidə. Yəni bı çımı millət çı curə jidə, azən bənə nımunəvi qılə, bəştə milləti fərğin nıbe qorə, azən ıştə milləti hardədə, milli harde bəştə sufrə vardəm. Bıtojnım əvoni, quştə kəsin bıtojnım. Ya əmə bıvitəmon çı qılə. Əmə bıvitəmon, ha. Əvon bıdə bımandın, əmə bıvitəmon. Bəvon qılə sağ, xudahafiz bıkəm, qılə sağ bı bıkəm. Dəşi oşaq, dəşi oşaq. Sağ bı, sağ bı, sağ bı, sağ bı. Jıqo, əzizə duston, xosə millət. Sağ bıbən, Xıdavəndi aləm şımə sufrə pur bıko, bol bıko. Çı curə şımə dıli kon nemətış pidə şımə sufrədə bıbu, hələ ki ənədə. Hələ ki azən ıştə vəzifə bə vırə rosnidəm, həm ıştə zınəyon bəştə əğlon, bəştə nəvon rosniyem pidə, həmən ki ıştə zınəyon bəştə milləti övladon rosniyem pidə. Sağ bıbən, xudahafiz, Xıdavəndi aləm bəşmə jıqo həzo-həzo Çıləşəvon ğısmət bıko. Sağ bıbən.